Halo guys, ketemu lagi dengan beta Papa Dilan dalam channel Frankie Ambon TV. Hari ini beta ada kedatangan bintang tamu dengan siapa lagi kalau bukan Usi Moren Titarsole. Siap. Selamat siang, Usi. Selamat siang, Papa Dilan. Hari ini cantik, ya? Terima kasih. Oke, Usi Moren, terima kasih banyak sudah datang di katong pung channel sini. Siap. Hari ini beta ada mo tanya-tanya sadiki, basudara, mengenai ontua, e. Boleh banget. Seng apa-apa to? Boleh, boleh, boleh banget. Iya. Usi Moren, hari ini kabar baik jua ka? Baik, sehat-sehat. Sehat-sehat. Puji Tuhan, semuanya aman, e? Aman-aman. Oke, Usi Moren, keluarga samua di rumah baik? Sehat. Suami dan anak-anak selalu sehat. Oke, guys, itu katong intro dulu sebelum katong masuk ke untuk punya lebih, apa ya, mengenal lagi lebih dalam ontua. Usi Moren, ini beta mo sharing saja mengenai katong punya talent atau katong pung artis di katong pung channel, ya. Iya. Kebetulan karena Usi Moren juga pernah menyanyi katong pung salah satu lagu dan sudah dirilis, dan kebetulan ada satu lagu lagi untuk Usi ini menyanyikan akang. Tapi sebelum katong ke pokok pembahasan itu, beta mau tanya dulu, Usi sebenarnya ni asli dari mana? Beta Moren Titarsole. Kalau Titarsole itu kan ada dari Suli, Galala, Liliboi. Tapi kalau beta tuh Titarsole dari Liliboi. Liliboi, oke. Liliboi Langsa Manis. Langsa, asik deh. Liliboi Langsa Manis. Siap. Nah, saudara, jadi orang tua itu berasal dari Liliboi. Jadi orang tua, papa mama semua asli Ambon, ya? Asli Ambon. Asli Ambon. Usi Moren, kalau beta lebih akrab dengan mau panggil Usi ka, kaka ka, ade? Mana-mana saja. Mana-mana saja. Usi En. Usi En. Iya, nama kecilnya En. Iya. Usi, kalau gitu beta panggil Usi En saja, ya. Siap. Usi En, ini karena katong membuat satu vlog ini untuk karya cipta lagu Usi En. Jadi karena beta lihat Usi En sebagai penyanyi, coba Usi En ceritakan dulu dalam kapan Usi En mulai pertama kali nyanyi. Jadi, teman-teman, nyanyi ini dari kecil memang sudah suka nyanyi. Sampai, apa, berkarya, ikut lomba sana sini. Sampai SMA memang sempat jadi penyanyi Ambon. Memang beta fokuskan lebih ke keluarga. Jadi memang nyanyi, tapi nyanyi ini sebagai beta punya pengisi waktu aja, sampingan. Karena beta merasa beta pung keluarga yang nomor satu. Kadang orang merasa pekerjaannya lebih utama ya, tapi beta seng. Beta selalu merasa beta keluarga lebih utama dari segalanya. Deng titipan itu. Siap. Itu yang pertama. Itu yang pertama. Oke, Usi En. Nah, Usi En. Saudara, beta panggil antua dengan Usi En saja supaya lebih enak ya, Usi En, ya. Iya. Nah, Usi En, untuk lebih apa, katong mengenal Usi En, beta mau tanya mengenai karya cipta lagu. Dari sejak kapan Usi En itu mulai menulis-menulis lagu? Kalau nyanyi sudah lama, tapi mencoba untuk lebih dari itu, ya, yaitu mencipta lagu. Beta cipta lagu tuh mulai dari tahun 2017. Jadi beta mulai suka mem-push beta pung diri untuk lebih, "Ih, ko cuman bisa nyanyi, toh? Mending beta cipta lagu lagi sesuai dengan beta punya karakter sendiri." Jadi untungnya dari beta bisa cipta lagu sendiri itu, dia sesuai dengan beta punya karakter suara, sesuai dengan beta punya pengalaman, beta punya kepribadian. Jadi waktu lagunya jadi, jatuhnya lebih enak gitu untuk diterima oleh teman-teman sekalian. Asik deh. Dari 2017, guys. Ya, untuk 2017 pertama kali Usi En mencipta lagu itu untuk rekaman pertama secara karya cipta lagu itu kapan? Itu tahun 2018 ya, kalau seng salah. 2018. Iya, 2018 itu mulai-mulai aktif lagi nyanyi. Soalnya waktu menikah memang sudah stop dari dunia tarik suara. Tapi memang seiring berjalannya waktu, beta mulai kembangkan beta punya talenta ulang, dan puji Tuhan, suami dan keluarga sangat mendukung. Iya. Iya, oke. Jadi memang diutamakan dalam Usi En punya kehidupan. Orang bilang seniman atau apa ya, katakan ya, kalau pencipta lagu ya seniman, apa ya? Bisa. Penyanyi. Musisi. Bisa, musisi, ya, musisi, pencipta lagu, ibu rumah tangga, siap, istri yang baik. Amin. Oke, Usi ceritakan Usi En dulu ke depannya proyek-proyek lagu apa yang mungkin di Usi En punya. Ada Usi En punya channel juga? Ada dong. Bagi teman-teman yang lagi nonton vlog ini, jang lupa subscribe beta pung channel sendiri, Maureen Titarsole. Oke, danke teman-teman. Ya. Ya, guys, hari ini beta, kenapa beta wawancara sadiki deng antua, tanya-tanya sadiki, orang Ambon bilang si tukel si, tukel mengenai karya cipta lagu satu ini, satu lagu ini, katong ada mo bikin judulnya Kenangan, ya, Usi? Iya, betul. Hari ini katong ada mo take di salah satu studio di kota Ambon yang berposisi alamatnya di Batu Gantong, iya, Ganemo. To, Usi? Iya. Ya, danke banya Usi sudah datang, siap, meluangkan waktu yang sibuk dengan keluarga dan usahanya, sudah bisa datang di sini untuk isi katong punya karya cipta, ya, siap, Usi. Ya, ke depannya coba Usi ceritakan mengenai lagu ini dulu. Lagu ini nih judulnya Kenangan. Jalan cerita lagu ini, dia apa, seseorang yang sudah tidak sama-sama lagi atau sudah putus. Tapi dia masih menginginkan pasangannya kembali lagi. Tapi memang sudah, mungkin karena sudah tidak sejalan, jadi sudah tidak bisa lagi. Bisa lagi. Sudah habis. Sudah habis. Sudah. Sudah selesai. Oke, guys, itu sementara katong pung wawancara singkat dengan antua, Usi En, atau katong kalau dikenal dengan Usi Maureen Titarsole. Oke, danke banya Usi En untuk sharing-sharing singkat mengenai pengalaman pribadi. Mungkin ada kata-kata dulu par katong, kata-kata pesan dan kesan atau kata-kata motivasi lah untuk anak-anak muda. Oke. Kayak beta begini, kayak beta. Oke, buat katong anak-anak muda Maluku, tetap maju, tetap berkarya, jang takut kalah, jang takut jatuh, jang takut salah. Karna dari kesalahan itu katong bisa maju, katong bisa terbang tinggi, katong bilang par orang luar sana kalo ana-ana Maluku tuh selalu di depan, selalu bisa jadi yang terbaik. Oke, itu aja teman-teman dari beta. Oke, danke, Usi En, siap, untuk sharing singkat hari ini. Semoga sukses ke depannya, Usi. Asik. Danke banya. Makasih. Tuhan memberkati katong semua. Amin.